Eleksion zeneral dan 30 zour. Dapre Konstitision Moris, tou bann Morisien zot ena enn drwa pou ena enn lopinion, pou siport enn parti politik e pou vot ninport ki parti politik ou ninport ki politisien de zot swa. Me toutfwa, mwa, antan ki prezidan Asosiasion Lavwa Dipep pandan plis ki 10 an, mo pe fer enn video parski mo pe trouve li pou amenn eklersisman e li pou fer lepep morisien vinn pli, so lorizon vinn pli ouver. Parski mwa, prezidan Asosiasion Lavwa Dipep, mo finn trouv depi ler dimoun ankor pe ramas manze dan poubel dan lavil Porlwi, e dimoun ankor pe dormi lor sime dan lavil de Porlwi. E tou derniereman, sa gouvernman la, mo pa finn trouv dimoun sel, zis bann dimoun mizer. Mo finn trouv dimoun ris, dimoun kapitalis, pran dexi, karay, tempo vinn fer manifestasion kan zot finn fer fermetir BAI. Sa mo finn trouve, zot bizin video la, mo donn zot. Se pou set rezon, e ena bann proze ki mo finn ekrir bann kominote internasional, kot mo premie filozofi se tou dimoun travay, tou dimoun viv bien. Mo quote li, mo redir zot li, mo filozofi se tou dimoun travay, tou dimoun viv bien. Kan nou trouv dimoun pa pe travay, pa pe viv bien, lerla mo pou bizin fer mo lavwa antann. Deziem zafer, seki mo finn trouve nou ena enn bann ti konfli dan nou ti lil, e mo pe lite pou fer enn proze Sant Kiltirel de Linite, kot nou pou donn tou bann kominote, tou bann sek, pou ki anfin nou anlev seki ena laenn rasial, laenn kominal, nou leve e nou vinn petet the most welcoming countries in the world. Sa enn proze ki mo pe fer pou met Sant Kiltirel de Linite debout. Vwala seki mo pe demann a lepep morisien, pe inport ki zot pou al vote, me nou prezerv nou larmoni, nou prezerv nou lape. Zot gagn drwa pran seki zot oule avek ninport ki politisien. Zot anvi pran ninport ki, zot pe anvi pran portab, tempo, seki bann la pe done, pran. Apre, zot rezerv zot lopinion, zot drwa. Me selman, fer atansion, zot pe met lavenir Lil Moris dan lame bann sertin politisien. Ki politisien ki pa manter? Ou kone, tou depan definision manter, mansonz. Li sifi enn dimoun, li pe kasiet bann sertin verite, purposely, li pe kasiet bann sertin verite, li vinn enn manter. Si nou pran sa definision la, mwa, mo pe dir ou, malgre ki tou bann politisien pou kont mwa, mwa, mo pe vini, mo pe dir ou, tou politisien manter. Ou kone kifer? Ou kone kouma pou trouv enn politisien li pa manter? Kan li vini, li dir ou koumsa, vot li, vot mwa, pou ki anfin mo vinn enn depite, mo vinn enn klas siperyer ki ou, e mo pou gagn lapey de 180 000 roupi, anfin, mo pa konn sif la exakteman, par mwa, e mo pou gagn boukou bann benefis, e mo pou gagn donn bann dimoun, premierman, mo pou donn mo lafami, mo bann dimoun travay avan. Mazinn ou, fer le zizman ou mem. Ou finn travay enn mwa full pou enn politisien. Ok? Ou'nn travay enn mwa full. Politisien la, so fami pa'nn travay pou li, li. Ok? Letan li vinn lor pouvwar, li ena enn pos travay. Li pou donn so fami avan oubien li pou donn ou, ou'nn travay pou li enn mwa? Li pou donn so fami. Mwa, dimoun vinn dir mwa ki fer zot donn mwa tiket. Mo dir, "Mwa la, non, zot donn mwa tiket, mwa. Si mo vinn enn politisien, mo bizin vinn enn manter, enn voler." Parski kifer? Kan mo vinn enn politisien, mo ena enn fami, mo ena enn kamarad vinn get mwa, zot pe rod enn pos travay. Me selman, kan mo pou donn zot enn pos travay, par exanp, enn sofer taxi, mo pou donn li enn, dan lotel, enn taxi lotel. Me selman, si enn dimoun li pa konn nanye dan lamer, li pa konn naze, mo fer li an sarz plonze soumarin, la li vinn imoral. Me selman, toutfwa, mem sa, mo pe donn enn dimoun enn travay, mo pe donn bann enn travay, li vinn ilegal. Mem li moral, moralman li ok, parski li normal, ha, li exager, li normal, ou pou kapav sakrifie ou relasion familial akoz politik? Non, enn dimoun li pou bizin mentenir so relasion familial. Alor, mo pe fer enn apel avek zot, pe inport ki zot pou al vote, zot gard, nou gard nou larmoni avan, lape sosial, e kouma mo pe dir zot, bann vre dimoun sinser, mo pa pou trouv zot fer politik. Konbien konbatan ena pe konbat ladrog, zot pa fer politik? Mwa mem, mo pe travay lor Lavwa Dipep, nou pe amenn boukou bann proze, bann proze briyan. Nou pa dan politik. Kouma tou bann rezistans dipep, ou trouv bann la pa fer politik. Alor, mo pe fer enn lapel avek zot. Mwa, mo lopinion se nou fer abstansion. Abstansion ziska ki nou ariv 51% dimoun ki pa dakor avek bann politik. Mo poz zot enn kestion. Ki politisien ki worth, ki merit lapey 550 000 la? Li merit ki li vwayaz dan bagnol e trafik aret tou bann ti lepep pou fer li traverse VIP partou? Kisannla ki merit sa la? Dir mwa enn dimoun ki merit sa lapey 550 000 la e tou sa bann fasilite la. Mwa, mo lopinion, mo trouve personn pa merit sa. Aster ou, ou rezerv ou lopinion, ou gagn drwa. Ou gagn drwa, me selman, mwa, mo pe dir zot, e ou trouve ena enn fer fos promes elektoral, demann enn sel kou. Me sa mo kav asir zot ki dan lavil de Porlwi, li pa pou kouma dan lavil de Porlwi. Zot pou donn bribe 1 milion par personn, si li pa pou kouma, parski soufrans ki nou finn trouv lepep. Mo pou fer enn lot video lor fos promes elektoral, kot mwa, mo deza met kes pou fer sa gouvernman aktiel la fasilite pou rant o pouvwar, me apre, li finn trayir tou so bann promes. Li finn trayir tou so bann promes. Aster, zot asim zot responsabilite, pe inport ki zot pou al vote. Nou gard nou larmoni e lape sosial e nou kontigne nou travay pou lintere de Lil Moris. Mersi.